Dao ni la tebi ke dade sa jar sa i i tele hi de. I ki pa i chu po ka ngu ka chu ko para muna. Ke la muna la hu do ta ni sa. Wa na na ha na na te a tha da de. Wa de pe che wa te wa hao fun pe ma. Sa ha ra pe te chu sha lo ma. Te ta ha ha te lo. Ho pa ha ha. Kai ha ha te. Pa sa ra. Ha, puk chi pu ma na. So, khai sa ra, ha, puk chi pu. Tena hai ha de. Te ha wei ta da ma. Ha wei ta ma. Hello. Oh, hello. Hello. Pau ko li bila hello na. Pau the ho, tini. Ingi ni pau ma li bira. Pau ni ni. Zi do le, tini jo ta ra. Pau do fu ta ra. Ni ha to mi ra. Ni si na. Ni ha so ni ngo mo ra, ta hi fi te da fu da. Ngo ra. Ni ka ha to mi ra. Ta ra. Nda vela chu. Pau ve ne ko bibe le mta. Pau ve ko bibe ke photo ke. Pau ve ko zat tol do le ni jo. Nda bera. A champra. Ha na ha sa mo. Ha ne pi ma. Ye le, tu ye le so ke. Ye, ka ye pe bol di sita suma ja da. Suma. Ya ka pu ko je pa de. O, rat ke ngo ku. La pa mi. Te mani te pa pa mi. Pa pa mo ti be mo. Mo ko Japan pa ko i ku. Te di pa re. Japan mai ve ni lo ve u de. Te i ko dao. Pa mai Japan mai. Yao ki ma. Yao bi pla da ni. Yao hao ni. Yao pon yao ki li ja. Sa na yao ki ni a ha ni. Yao hao ko la. Ni ko ngo ma cho ngo ba ni. Dao ni la tebi ke dade sa jar sa i i tele hi de. I ki pa i chu po ka ngu ka chu ko para muna. Ke la muna la hu do ta ni sa. Ni ya ma sa. Ni ren de te ni la hu do ta re ma. Ka kin do da sa te sa. Lau sou, ho ma lau sou i, lau sou, e ho bu ta. Lau li zi hai mo ra. Lau ho. Lau ho se te, lau ka ma ko li ka mo ge. Dao te se, dao te se, te bai ma na. Mo lau ro lau ha la se, lau do ni. Ho ki ge. Ki do. Souvenir li to, souvenir. Repei hai le, repei tu su la ma. La ma na ve sa yo sa. Kha ka ni repei sa ita ma. Sa, yo. Kha ka ita ko sa ke ta ma. Kha ka. Sa mo no atha sa, atha ha kita kita sa mo na. Atha lo ko ma. O, cho lo, ne lo ki lo mo te lo ko ni. Yu ya ve ke. A ki se ma ha lo ko ni ke ya ve. Ke ra. Lo mo na ni to ke lo ko ni. Yu ya te yu. A ki ke na ha lo ni yu ya te. Lo lo le. Ka ma na. Kha ba ko lo ki ho ro. Dede ki, ho, zi po ma. Hya man da lau do ni. Wa so bu da ka. No sai sa bo so mo ge. Da ka hao lu ni. Ne la ko ne ya. Ne ni. Lau sou, te ki lau sou. Ho ma, ho ma, da si ma na ro ho ba le de. Ho ma, tsa, i to, tsa, i ho ba, tsa, ba ma. Ya ho ma ko, sai tsa, pa, ta, ke le. I le hai ba, ha ka, i, ho ba, tsa, ma de, da, ho, si da ne la. Ha ka, da, ho ka, le, ho, hu, ha, le. Ho ba la, ta, ma, ma. Ha, le, ka, le, ka, ha. Hakai ko re de be ko shi re. Te lau sou te ro. Hakai ko re de. Be ko shi re. Bie ko sa, ta ta ti, vo, pi, bie, leu ga ta sa ho. La le no bie ko le. Na bie du ta te le le ta te. Te ne ho du to ta ne ma. He bie ko bie le kai. Te le kai le bie. Bai bu ti po ta bai le. La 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 po ta. Bie la. Utu, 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 ti, utu, ti ma. Ta, u, ta, ti, le, le, si ma, ha, ka, ku, ni, le, ta, se, ta. Ya, sa, da, mo, ye, i, ka, ka, se, ye, i, ka, ni, ju, ta, le, i, ka, ni, pu, ko, me, ye, te, ni, ka, ni, do, ro, mo, bu, ye, ni, pa, po, ta, ba, ni, na. Dao Christian mai ve mo ke sa, Bible mai ra thu, dai thu ta de, dai thu ta de. Ro si ra i te bi ne ve ra ve ya. O ja le, mo me ja le, ji le ve da. Te na i ma ti ti, ro si su ra ka bi. Te na nya sa na ti bi. I ta ka me de ge. Ya ko me, ya ko da ra me ti ti thu ke se. Jisu Khrista Jehova thu, Ramai bui thu, Domai Jisu thu lo sema. Domai ra thu lo, kirako. Kirako ti, khoto vai le, khoto vai sei pha kai le. Sou sei kai le ma. Sako yo sa ti le, yo pa ho bia kai le. Kirako ye ma. Kirako ye. Oh. Tei ba ta mo. Nya no se na pe. De ko ti rei kho he le le ta ni ma. O, Domai ha ko tu da pe ta ku. Sou li, sou ha ni, sou pe da. Ki ka le ve da a ha ni pe ta. Te na ni chu chu po lo ka ni. Rei kho te he le li po lo ni. Lo ko po la, hi ngai, sa chu la ma. Te ni, chu chu a ne, de pe lo ni se. So no so lo, ra pe lo, ra ra pe lo, de ke, ni, ko ko kha lo, te, de de la chu. He ya, ya ti la. Te, a te ha ho ka, a te, o ji sa tu ba te, te lo ho ni ra pe lo ho, te lo ve ni ra pe lo ho te, chu a ne re te ki, ha te ka la. Te ko te ha te ka ni, he ya lo, he ma la lo si ka, he so le lo si te ma. Te sa tu te lo ve, de te se. Pu so, le tu pu so, chao, ko, te sao, te, mai pe bi bu lo, lo ko e, ki ngai mai pe bi lo, o tse ki tu, te na de ni sao mo na. Te na ne te a le ka ra. Na pu yi ra. Na ne te na da a ta sa. Sa, Zako ye. Zako ye. Raki. Sola ye. Sola ra, raki la. Zakai na ni ko khai lo ti, ha te wa ma. Oh, raki la pun raki ke so ti ta so la ma. Oh, pun raki ke so. Ra ma zakai. Zakai na ni ko khai lo ti so ti ye. Dom khaopun so ni te, te ro, khao de mo ro, sa ta te ro, te thu to ta ba mo. Khaopun so te, dai, sa ba ta bu te, khaopun. Bai bu. Sa ta ki ka ga la khaopun sa. Oh. Ni to ni, ni le ni sa sa so to ko ti so ko ko. Kai ma he bu ba ka. Oh. Chu apa dang ai pau bu bu me. Dau me dai dai pu wa su ta pau bu ko ko kai ki ta ra. O pau bu ha de su pau du pau ni. O len du pau ko ta ma pau to pau bu bu na ha to ni. Ta na ho ki ki yo su ki ki de. Ki ki ku se ki de ma. Mu to yi su ni nya nu su wu. Chu pau bu ba ge ta to to pa ni. Teta beta. Pabe loko pabe sui beta ke do do mani. Pabe beta. Ipa rala bai rala bai lai ko ko pabe beta ke. Seto bona ne. Seto bona. Oh, na dau mai to na li mai ka gini keka keka ka isong ota ka keka sa ota ka. Dau mai to. Sai chu lai ra ma, yo yo ra ma, chu ta lai ra ma, sai pu tu ma yo ka, na tu ma te ta su ta mo ke ma, na tu ma ka ka. Te hau ki, ne nu su ti le ke, ha ka pu lo hau ki ni, ha ka hau ki, te ki ki ta ke. Te ni, ha ka hau ke de na ma le ma, ho lo re lo ma na ho lo ki ki te. Ha pai ku ta ko lo ku de de ki, po de ki ko ni lo do. De ki ta ta. Ne, church ni deacon so te so le so so mo po ka so pa so ku de. So te po ka ko lo so ku le sa. Tu ti yo so mo. Sana ti yo so mo. College ti yo so. So, ma ya ha po ka ya ha da ka. Hou ha la. Hona ne hou de po ni ma. Ne khe lo sa chi ki mo. Ne te ki yo. Lo ma na sa chi ki mo. Ne voi ta chi te ki ba ra. Te ne ha chi lo. Hou me ti se nge lo. Ne ne hou me ti se te. E ko te hou lo. Hou ja ko. Ne sa ka ne po te ne ka la se ma. Hou pui, hou zot, hou pui te te, pung zot zot lu ni, hou ki shou ni, ki pung ma pi, ki shou ni se. Pung zot zot lu, te ni, po te ka ra sha ka ya. Wa na na, ha na na, ti a tha da ti ra. So, wa, zot, pe te, wa te, wa, hao hung te ma. So, ha ra pe, teu chu sha lo ma. Teu ta ha ha teu lo. Ko pa ha ha. Khai ha ha teu. Pa sara ha pu che pu ma na. So khai sara ha pu che pu. Tena ha ha teu lo. Teu ha vui ta da ma. Ha vui ta ma. Teni pa ha ha khai, wa na na, ha na na, pa ha ha, khai ha ha, oh, vui sho du sho de, ha. Ma cha da. Tui. Ma cha de se. Ne tui ne, mai niu ne, ne te, te cha ma. Tui phi de te du ni se. Te cha. Ka mai ba sho, mai ba sho, mai ngau shi sho wa ni. Cha ma ha. Chi wei la wei mo ge. Ra ro ni. Cha wei ba ge. Cha shi, shi she. Zado mai na li mai zado bo na ka mai chi pao kha dai mo na li ba ka se ne da. Ba ma chi ro te ki ni hi po ki po ma. To. Wa na na, ha na na. Pa ha ha, khai ha ha. Vui sho du sho. Ha, mai ki mai sho ne ha lo. Mai pa lo ho bi pa. Mai lo ho bi lo. Mai ki mai sho ne ha lo. Te. Ha ba ra ma. Lo mai. Che che so, mai ki mai lo po. Ma ngau ba ji cha chu theng lo. Cha chu theng lo ki ya. A po zan zhe le no ha. Yin chou mo le nie chou bu. Ra ni ba le. Ti cha chu theng ra ma. Dau ma ni. Ini ngau ra dou, ini ngau ra dou ti ba cha se. Cha chu theng se. Za pa da chi tao le pha le za chi wei le pha le za tao le do le za ya. Sai ya sa. Za ni ni po to ini a no ko ga de ma na. Tai du po ma vi le ngau lai de, tao ma na ma vi de. Za pa to ni pha de to chi ai ta. Kai wei bi le za ni ta. Like sü peo, subscribe sü peo. Ani, pao ro pao ni mai shon vele do ni, ni tao vachi pao, pao do ni vachi pao kha kha ti peo. Ni tao dai sü na view hi mo ni. Question ni mo ta vele the comment section ni ro te peo. Pao, na ki ro pao e ko lin chi pha ni. Video ali so pi pele. Ju me tao ha ko ti peo tao. Ti pamai veyu ta pepe za. Dama pai pamai la ge, pai pamai la sun na, pai pamai nanu sun na ve to za. Veyu so so, pama ka kai ha. Vanana hanana ni, o ha lo pa ha, kai ha, ha, ma ki ma so, ha lo, vei va so. Ka lo re. Apo to ni chi pa ju, hani kai so bula re. So, mai bu shi ni vei ni bu ka ti next video da mu ku te. Thank you. Bye.